Јакшылар, нӧкӧрлӧр, здравствуйте! На связи Австрия. Мен эмди бӱгӱн дезе ӧлӧҥ эдип јадырым. Ӧлӧҥ тӧгӱлбезин деп, кӧрӧр, бу мындый таарлар. Мында кӧрдӧр бӧ, мындый сеткалу ӧргӧн таарлар. Ненеҥ улам мындый эдип турган дезе, мен оны јартап берерим. Нениҥ учун дезе, мындый бийик кайалар. Ол бистиҥ Туулу Алтайда, Оҥдой аймакта Ийин, Инеген, ол кайыр, ондый кайаларлу, бийик тууларлу јерлерде ӧлӧҥ тӱжӱрерге, ол эмезе ӧлӧҥ эделе, ойто апарып, мал туруп турган јерге јетиретен ондый эп-сӱме болор. Вот, эмди кӧрӧр, бу мениҥ ижим, бу мениҥ ӧлӧҥим. Вот, где-то 10-15 бугул алтайлап чотозо не. Кем јок, иштиҥ кемин мен чыдажарым, јаҥыскан чабып ийзе, бугулдап, обоолоп эдерим. Оноҥ ары иш кӧп, иштенер керек. Эҥирде оны база бир видео эдип берерим, канайды ӧлӧҥди чабып турган. Австрияныҥ алтай уулы канай иштеп турган, канай јуртап турган, кӧрӱп турар. Солун-собур комментарийлер эдип турар. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабардыҥ ӧрӧ дийле.